Na poesìa dë Sandrin-a Gaido, piemontèisa d'Argentin-a, dedicà a Laura Moro, na turinèisa dël Borg San Pàul, emigrà ant la provinsa d'Entre Ríos, an Argentin-a, e ch'a l'é stàita nominà Fomna dl'ann, appunto, dla provinsa d'Entre Ríos. Turin a l'é lì, coatà da un mant bianch, lusent, coma candia a l'era ancheuj toa giaca bianca e fin-a, coma a j'ero berlusente toe lerme. An tò sguard la vita ch'a passava an pressa, an vardand magara le crëste dij mont, la Val Susa, ël Paranà, la Mesopotamia, soa pianura infinìa. A lo sa nen, ël Pò, gnanca la Dòira, che na soa fija dë 'd sa dël mar a l'é onorà, a l'é distinta. Là, an facia al Monvis, tra ël cioché 'd San Bernardin, ël bleu dël cel e ël gratacel dla Lancia, andoa ël pian a l'é ambrassà dai mont e ël Pò a së slonga vers la Padania, toa ca 'd ringhera sì ch'a sa con che magon it ses andàita via dal Borg San Pàul, da toa patria cita. An toca ancheuj conteje vàire it ses brava, vàire it voroma bin, magistra. Toe stòrie contà con tant cheur, con toa vos dossa, con tanta tenerëssa, an men-o fin ai brich andoa ij vej a parlo ancora, coma a parlavo ij nòstri, an costa lenga dròla, an pòrto fin-a là, an traversand l'océan, le valade, le montagne, an fan sogné ant un doman andoa ij fieuj, nopà 'd dì hola, a diran cerea. Toe stòrie, toa vita, tò travaj fosonant, toa cariera, tò angage, toa sfida dë spantié daspërtut nòstra bela lenga piemontèisa, tute coste ròbe ansema a l'han fàit che toa gent a vorèissa brajé al mond che it ses stàita e it saras për sempre ecessional e granda, cara professorëssa.